Try, one try. Well. आराम से। 16-6. Chapo. Aha! 18-8. Yan pa. 9-19. 9-19. Game point. Over. One set winner, Thane.